Ke tengah. Lagi siar langsung. Oh, siap. Bari odo, odo. Ke tengah. Beri ya. Dua. Ya.